Welcome to YouTube channel Ikan Salon Pagaralam. Sambutan yang pertama, mewakili ahli rumah keluarga Bapak Suhairi, kepada yang terhormat Bapak Taufik Masdianto, disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Yang saya hormati keluarga besar Kanda kami Suhairi dan Ayuk Zuriana. Yang saya hormati keluarga besar Pak Adi Prayitno beserta rombongan besan dari Dusun Padang Harapan. Dan yang saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin undangan sekalian, adik sanak dusun laman yang sempat hadir pada siang hari ini. Kemudian tak lupa juga kedua mempelai yang sedang duduk bersanding, yang sedang berbahagia pada siang hari ini. Kemudian, tak jemu-jemunya, marilah kita mengucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada kesempatan hari ini kita semuanya masih diberinya suatu nikmat, yaitu nikmat sempat sehat, sehingga kita dapat hadir untuk memenuhi undangan daripada Kanda kami Suhairi sekeluarga besar pada hari ini. Salawat dan salam tidak lupa pula kita curahkan kepada junjungan kita, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, sahabat-sahabatnya, dan insya Allah kita selaku penganut sunnah beliau hingga akhir zaman. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin sekalian, di sini saya mewakili daripada Kanda Suhairi. Yang pertama, mengucapkan ribuan terima kasih yang sebesar-besarnya karena Bapak Ibu hadirin sekalian pada hari ini sudah sempat untuk hadir memenuhi undangan kami pada pagi hari ini. Kemungkinan juga, tidak tutup kemungkinan, dalam cara kami penyambutan ataupun penempatan kami ini tidak sesuai ataupun tutur krama kami yang tidak sesuai, sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kemudian yang tidak kalah pentingnya lagi, di sini kami mengucapkan terima kasih kepada adik sanak dusun laman, jiran tetangga, meraje anak belai, karena sudah beberapa hari ini mereka kami pakai tenaganya untuk mengadakan kesibukan-kesibukan, baik itu basah kering, mereka lah begetos, ya. Jadi kami selaku ahli rumah mengucapkan terima kasih yang sebesar-besar. Mudah-mudahan amal perbuatan baik daripada Bapak Ibu hadirin sekalian dapat diterima Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin sekalian, adapun maksud kami mengundang Bapak dan Ibu hadirin sekalian di sini, yang pertama tadi, di mana bahwa Kanda kami Suhairi ini kembali sudah mengantarkan putri keduanya yang bernama Sandra Zulaiha, yang telah menikah dengan Hendro Prasetyo, S.E., putra dari Bapak Adi Prayitno, di mana tadi sudah kita saksikan bersama-sama, akad nikahnya sudah berjalan lancar dan tanpa rintangan apa pun juga. Jadi di sini nanti kami mohon untuk didoakan untuk kedua mempelai ini, agar nantinya menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dan nantinya akan mendapat zuriat yang soleh dan soleha. Kemudian juga ini, kalau nak ambik di berading, ini lah masuk kami di sini, Pagar Agung. Jadi lah nyela masuk sama, ibarat sepatu, sepatu ni kalau setengah sikok dide tau, pasti sepasang, ya. Walaupun jalannya ada depan, ada belakang, tujuannya sama. Itulah mungkin, ya, sebagai jadi penyampaian dari Bakcik untuk kamu berdua. Kemudian yang terakhir, arkat bekas syukur keluarga kami Suhairi kepada kita semua. Jadi setelah acara ini jangan kudai balik, karena kami sudah menyiapkan santap siang bersama. Inilah dimasak ngai dusun laman, jadi pedas masin atau manis. Jadi mohon dimaafkan, Pak, lidah kita ni jadi lain-lain. Mungkin itu saja penyampaian singkat dari aku. Tadi di belakang katanya, "Mang," katanya, "pantun dikit." Aku dide tau pantun. Jadi pantun aku, ikan sepat, ikan gabus, makin cepat makin bagus, katanya. Baik, itulah jadi penyampaian aku. Nasrun minallah wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.